Kyo di bơ̆n blom ni mo, i yoi deh pa FEBC, hlong Manila, kưng Philippines, ple le hom, teng ku cha pi wai ke ton che ha. Ram rung wa wai e ke i teng yau khap kang i hom kyo di bơ̆n blom ni ton che na. E nang yau e teng yau hom kyo nya khe ta ang Rumai e pa di ui sngai. Tang sngai tau kia, sngai sene, sngai ta ning nui ha. E nang bơ̆n e teng yau lai, tang hom ku megahertz 15.45. Khnyi an 7 gai to 7 gai liu 15 ne bok. Khe se man tang megahertz 11.75. 9 gai to 9 gai liu 15 ne bok ha. Tang khap kang i le ni, ke i no de blom bia nang ka bơ̆n blo. Ke i no nu no nyam nang ka bơ̆n no tkui. Au i mo nyi o, nang ple le hom cha pi wai ton che o. Khui tang jo pho ke chu chau phia lai. Ru se un du kun ma ta ya. Pi ku wa dai, ke i goi, kưng gu kưng dai, ton kưng ton hlong. Ke i ya la teng yau, kyo tara chau phia tang khap kang i hom kyo di bơ̆n blom ni, ton che ton i. E de de dang dang, e goi la ksu me ma, de la e bơ̆n la, lo phe lo ran, e ren hom la jing kai lai la bu da, de e bơ̆n la kham cha cham cha ki chu ming la chau phia. Ton a king ton a kha ta se. Bơ̆n ta sngai di. Pang sing ksik sang klang de ken kyo tara chau phia. Pang sing de bu blom ta pi wai ke sngai di. Ken kyo tara an da tang nyem mu. Pin de tang pang bơ̆n teng yau. Sai vi tơ la tang kheng kiam Chau Maku. Blak dang an 10, dak de an 46 to cham 52. Ang di se pe kiam. Pai wai di, Chau Yesu kai ta pe an ke, chi de cham bu pa hlong Yeriko, ke kai ta i kun ke, la le tan to hau da hlong di. Chu ki hau ke, chi me la ta i ngai o, chi i jư Batime, i mu kon ta Time, ki ak man hum tang pang don. Bu yau teng yau an da, Yesu, i mu kon hlong Nazareth, de cham rim an, an chi ong pau da, ơ Yesu, kon ta kanya dang David, ka wai hong au. I mu kyo tara le ni mo, chu yam klo hau Chau Yesu kai ta pe an chau ke, tang hlong Yeriko. Chu yam jen, si ke hau yeo, chi ki me la ti ngai o, che i jư Batime. An mu kon ta Time, kun an jư Time. An chi jư Batime. Go mu ngai an o, an chi ki ak pai lam man hum tang don. Klo vi klo hau i, tang don Yeriko di. Bơ̆n jen, i mu Chau Yesu kai ta pe an chau ke chi klo de la rim an di, tang don man che i ngai o di. Bu yau teng yau an ta Chau Yesu ke klo de rim an di. An chi ong pau da la. Ơ Yesu, kon ta kanya dang David, ka wai hong au, an chi te la Chau Yesu bai jen. Kun ma ta ya pi wai ton che ton i. I mu tang khen ju ta sak e ma. Chu ki im goi e ta teng tai, teng loka ni. Bu mu miu, nang mu miu di. E nang sma la kutu kanya, long kin dai. Ton miu ton le. Long pang pen ta no de blom bia bu da. Yam bu me e ta di nang no dang bu da. Chu yam kutu e ta bai jen, e lu sma srai, i nang ka joi ka them de. Tang ju ta sa e. Di nang bơ̆n e ta no dang. Di nang bơ̆n e ta ing pơng di. Ko mu bai jen. Sai vi tơ la bu che i ngai o di. Che i mu Batime di. An nang me un krư an. An nang me un wa an ke. Ba bai mo. Ko lung ngai an o di. Che me mo au sing lum la ma an. Che me mo au sing tơ men ma an. Ko mu bai jen. An ma nang pen po no de blom bia. An ma nang pen po no hnggi hnggi ai. Ko lung si au sam kutu kanya de la bai jen ni. Ko lung wot miu me au sam kutu la kanya de la kin dai teng kơ tai ni bai jen. Che me ma au sing tơ au. Che me ma au sing lum la de ma au. An ma nang pen po khai no de blom bia no joh. Bơ bai jem jen ma bơ klo de Chau Yesu kai ta pe an chau ke rim an di. An chi te ong pau la ta Chau Yesu. Ơ chau, ka wai de hong ju ta sa au. Bơ te an ta Chau Yesu bai jen. Sai vi tơ bu tăng khen kiam tra, blok đe phun kơ lê ta tô chăm phun kơ đi sian đó. Nang ăn bu ong tơ i kê chi kơ pha la chao ta ăn. Bơ bai mơ khen ăn ong pao dang dang. Dơ kon ta kơ nya dang Đawi, kơ wai hăng âu. Bơ chen Châu Yêsu chi chang kut chi dơ, tê đe che đi. Bơ chen tơ i kê mơ chi tê dơ ta ăn. Mai kun nô đe, yoi la. Châu Yêsu hai tê mai. Bơ chen ăn mơ pui chet vun tơ si roi chep ăn, chi yoi pơ ha ju la pơ rim Châu Yêsu. Păng sing dơ mu kun ma ta ya pi wai tuan che. Sê tơ la chu ta sa tơ i ngai o ni. Bơ tê ăn ta Châu Yêsu, ang mê ma tơ i nâng krom kơ juê tê Châu Yêsu nâng snan đe ăn. Sê tơ i kê vi dơ bôt ăn, vi ja bôt ăn, kê sâm ja bôt ăn. Lu sê tơ i chi gưn, ăn sâm ong tô bun ya bơ. Luk lai khai chuk i, ong kơ năm tô la bơ. Bơ bai mơ, i mu, chi ngai o đe, ăn ao tơ nya ma păng dơ, păng su tơ i kê, păng jao tơ i kê. Ăn ong pao gah Châu Yêsu ao yeo đi. Ăn ong, ăn tê gah Châu Yêsu nhăm yeo đi. Ăn nô lê tê tik tik tô la bai jen. I mu tăng ju ta sa e mơ, sa e mê đe long ăn i kin i đai. Nâng mê đe un i nâng bi ndon e. Nâng mê un i nâng ple un ndon e, ndon nâng wok e. Nâng mê un i nâng chun jo e. Nâng mê un i nâng kơ nya e. Nâng mê un i nâng sê na e, yam kin đai e, nâng gưn bô kơ khai. Bơ bai jem jen mơ, sa nô nhem e kơ ton măn ta Châu pia đi. I mu păng in an e mơ. An châu nâng biai đe, ren thiu, tăng ju ta sa e, ton che. Sa e tơ la bơ bai che i ngai o, che i mu. Bartimê ni. Ăn rin la cha nâng bơn ta ju ba Châu Yêsu đi. Tơ i kê kăp ja dơ ta ăn bai mê mơ, ăn ao tơ nya ma kio jao dơ i. Ăn ao nô jo ma păng dơ i. Ăn nô pô mu ta Châu Yêsu mu, Châu kơ nya bai mê đi ơ ngai ăn. Bai o mơ nô tăng nhem ăn ao o ma. Kô mu ăn nô kơ ri kơ ti. Ăn châu, ăn chi tê pao dang dang, nâng Châu Yêsu kăp yeo pô păng tê ăn. Bơ yeo Châu Yêsu, ăn châu mơ kơ jang bơ, chi sui la i tê đe ăn. Bơ jen, Châu Yêsu chi vi mô dơ ta ăn. Si mai sing đe au ren đe ta mai? Chi ngai o đe chi vi dơ ta Châu Yêsu. Tra ơ, ren đe hông nâng ngai o wi yeo tơ nô. Châu Yêsu chi dơ ta ăn. Yoi ha pô chang nai. Kô mu lưng tăng nhem mai, bơ bai nhem mai, mai hai gen ha pô. Che đi mơ hai wi yeo tơ, ngai ăn mơ hai wi yeo tơ tô. Kô mu bai chen, kun ma ta ya pi wai tuan che. Sa e wi tơ la long bơ bai kio tra ăn ni. I mu tơ i ngai o ni, chu ăn đi. Ăn goi đe la tăng keng o, kơ mu nang sna đi. Ăn kơ tu la khăm tu kha kin đai. Ki pai lam hman hôm tăng dơ Yêrikô đi. Đi hao hao wi wi i, măng ta chan ma nâng kơ tu, măng ta chan ma nâng ao kơ tu. I kơ wai ma ăn nâng kơ tu hôm, i bu kơ wai ma ăn ao kơ tu hôm. Cha nâng hao hra la jưng ma gô mu, ngai ăn o, bu sma la hao ren si, pơn lê pa hman hôm đi. Sa i kơ wai ma ăn nâng bơn hôm, sa i bu kơ wai ma ăn nâng ao bơn ma hôm. Ăn nâng mê un krư ăn kê, pi ăn kê, wa ăn kê ma, gô mu ăn ao e. Kô ngai ăn ao yeo. I sâm sing sui ma ao bơn sui. Pên lê jưng tơ i. Kô mu bai jen. Krư ăn kê, ngem ăn kê. Ple hun ăn. Ăn kơ tu la goi đe tăng keng o bai jen. Bơ bai jem jen ma, chen ăn yeo tơ nya mu ta Châu Yêsu klo hao đi, ăn kơ pe la yoi tê ong pao la Châu Yêsu. Ơ kon ta kơ nya dang Đawi, kơ wai hăng ao. Păng i mem am, tăng tơ i ngai o ni mu. Hưng si ăn sâm na la mu ta Châu Yêsu mu kon ta kơ nya dang Đawi. Kô mu tơ i krư Yuđa kê. Nhem nŏk mu ta Châu pia nâng tôn lê Mêsia, tăng keng krư Đawi, tăng krư ngem Đawi, tăng keng bê kia ma. Dap lê un tâng khenh kiam Châu Luka blak dang 4, blak deh an ta tŏ jam tim. Win nyin châu kñia mă hê goi tŏ au. Gŏ mu an hê ro lai un au. Ja nâng hŏ klang khao Satan i mem kui tŏ ti i plan ke. Ja nâng hŏ klang tŏ ti i tu kñia kiang un ke. Nâng bưn lot leh kai. Ja ti i ngai o ke, nâng bưn wi yeu tơ deh bu. Ja nâng plih deh du. Ti i katu kñia i lila bai tŏ ke bu dŏ. Ja nâng klang a king châu kñia nâng kiol lai ti i an hê jam deh bu dŏ, an hê tun leh deh au hŏ. Ini mu kyo tara ni mu pang khai plih ta chong ke, i mu prophet pang ro lai châu phia. Khai ai kơt leh Châu Yêsu. Sưng khai ai kơt deh an châu di. Kun ta ke, hê klang, hê khai klang plih un. Long ba bai nâng kơt an châu di. Khai ba bai nâng ren deh an châu di. Teng kata ini, hê klang. Gŏ mu, ai ni, bơnda ta chong ke, bơnda prophet ke, cheme ma a bưn ma di Petra. Ke bưn lei pa teng ya pang khai ne ta chong ke kai prophet ke kom ba jet. I mu ti ngai o di ma. Kom wa an kai kai nam ye teng ya, pang long pang klang khai i ta pa bai. Châu Yêsu nang ren de ta ti ka tai kam pha ni. Pơ klo de Châu Yêsu an chi na po la te an châu mo ta kon David an chi te po Châu Yêsu. Pun jen, pơ te an ta Châu Yêsu, Châu Yêsu ma snam de an ma ktu la. Koi kham sa ha, an ngai an ma hai yau la te. Châu Yêsu snam de ngai o an ka pai ken hau di. To ta bai jen, kun ma ta ya pi wa e ton che ton ni. Chu gi im go e ta teng ka tai, teng lo ka ni. I mu pang gi ktu e ta no ngi ngiai ton miu ton le di. Yam ktu knya e ta bai jen. Thame e no dang ta an châu. Nang bo e te châu phia di. Nang bo e man su ta an châu di. I mu tang khen chu ta sa e. Sa e gi da le blom e. Da le he e. Da le tang kat e. Kiu kia di. E nang bơn le than kiu kia e. Than be blom e. Mo le ba sa e kam hnyem da. Kyo tra châu phia. Kyo kti châu phia. Sa e kam no dang da. Châu phia ren di. Pang bu be i ta. La bơn ma, an châu nang khia de, nge thiu, tang khen chu ta sa e ha. Kam mari than sing, se na da i, ta e ma, sa long tang hnyem e, kam man, tang an châu di, an châu nang chu phu de hun, tang kheng chu ta sa e, kom bai jen, i mu ti ngai o ni ma, ti ke kap jau ta an ma, no an a jo ma, an no le te, Châu Yêsu tik tik, kô lưng noh hnyem an, Châu Yêsu mò, snam deh pô ngai o an, kơ mò hao pô, kô lưng tang hnyem an, kun ma ta ya pi wa e ton che. Lưng si, e mu ti hnyem châu phia, e sam gi pin bu long noh nun noh hnyap se se. Kô lưng pang gi pin e ta noh nun noh hnyap kơ di. E au ap deh ta châu phia. Sa e kap ap deh ta châu phia di, e nang bưn pô long kua nit, pang nang deh châu phia tang kheng chu ta sa e. Kom bai jen, kun ma ta i ha pi gu wa da e, ton che ton i. Deh tang hnyem e kap ton man, ba ti i ngai o ni. I to tang kheng kyo ta ra ni. Sa tang hnyem e kap man, i mu ki chu mangla, pang bu be i ta ta lut ta ki, pang bu be i ta la ren di. Châu phia nang khia deh, tang kheng chu ta sa e ta se. Bưn la kơ si kơ sang klang deh, kyo ta ra ta pi wa e ke, sngai ndi ma, koi to pô khai o, ke i yau ting yau, kyo ta ra châu phia. E koi la kơ su me, e ren la hum jing kai lai la, ton miu ton le ma, deh e bưn, deh e bưn la kham cha cham cha, ki chu mangla, Châu phia ta se. Pi wa e ke ti nyau lai khap ka ngi ham kyo di bơn blom ni ton che ton i. Tang ki chu dang pô khai ton che ton i. Bơnda khap ka ngi sngai ndi mu le ti nyen ha. Pi wa e ton che ton i. Deh e bơn long kwe nim châu. Deh e bơn long nok wa châu. Deh e bơn a kyu ki chu mangla châu ton che o. Bai nok bu e ti nyau lai blom tang sngai ban. Ti nang bơn e ta la teng nyau lai khap ka ngi ham su di bơn blom ni mu, tang khnyi an megahertz 15.45, ka se man mu, tang megahertz u u chu, u phan ha, pi wa e ton che, nak teng nyau deh blom ton che o.